Amma yak, Sufay ɛemmi Mustafa, sin ijiwen i d-ittasen si ɣumar mxalfen bac ad mlaymen f usedder n tfaska n umenzu n Yennar deg ubalkun n Ɣufi i yellan yetwassen s waglen s amurkanti d ṣṣnayeɛ n ayt tmurt-nnes i iɛerrmen. Llan zik n tɛiggadin di heddar, u qqamen-is yudan imeqqranen, tekksen iniyen, anta win sednan berra, wa iwezzɛen fell-asen taman, wa ad inin tẓumber f lma, aw ferɛun f lma. Alors, je suis émerveillé, lɣaci ɛerrem, c'est bien. Aussi day pour ma tahenniɣ da, c'est quelque chose de formidable. Ttasen-d kamel lmagaza i yellan a Sayid, ttasen-d akk les ambassades i yellan di l'Algérie, le monde akk ttasen-d dayit. Tga hi rrif-is, wa ntali aqerbus. Qeddin wa dderriwet mjemɛen lweḥd-sen, llan yiḍ, llan qlil lɛebad deg-n ircmen. Imi hetwassen, ɣer mertayen ɣef-is, wannaḍ n iḥewwasen fell-as, i yeffuden ɣer wagel n tmurt d ssbayer-nnes. Asfayet ass-a si terbaɛt n wahil n useymi, ahat yeǧǧen ad tuyir ɣer zdat, u ad tili tmurnit di lwilayet n Tbatent. ربطنا الحي هذا قرية غوفي بشبكة التطهير، شبكة الغاز والماء. استلمنا مشروع نتاع التهيئة الحضرية والتحسينات الحضرية. في نفس الوقت أيضًا استلمنا أقسام توسيعية خاصة بهذه المدرسة من أجل، يعني، وضعية التمدرس. نفس الشيء أيضًا الطريق الوطني اللي يربط بسكرة بباتنة. Ammay ad yadef Yennar, yerẓem lbiban-nnes i wahilen d itraren n useymi di lwilayet n Tbatent.